Anhte Hkristan asak hkrun lam hta e, anhte Hkristan kashu kasha ni hta myit pu myit ba myit hkri lit li ai lam ni law law nga ai. Yang gaw ndai ni hpa majaw nga ai ta ngu shaloi, anhte gara hku asak hkrung ra na re ngu hpe anhte n chye ai majaw, ndai yak hkak ai ning re mabyin ni kaw na anhte n lu lawt taw ai re. Mungga hta matut na n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw jahkrat kau u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Ga shadawn langai mi tsun mayu ai. Ndai gaw Chyum Laika buk re. Ndai Chyum Laika buk ndai hpe gade li ai, gade ram li ai ta, ngu na san yang, jahkring sha hta lang dat ai wa gaw, hpa n li ai, nga tsun na re. Rai timung, ndai Chyum Laika buk hpe anhte grai na hkra lang da jang, nang lang da ai aten hta hkan nna ndai a li ai shadang gaw law wa na sha re. Nang shani tup lang da yang, grau li na wa na. Nang lang da ai, nang jum da ai aten hta hkan nna ndai gaw, gade ram li ai ngu gaw, nang lang da ai, nang jum da ai aten hta she hkan ai re. Dai gaw, dai ni anhte ndai, anhte jum da ai, anhte tek da ai, anhte lang da ai ndai hpe jahkrat kau dat u. Anhte gaw hpa lit li na lam n nga sai. Yang gaw, dai ni manghkang gaw anhte n jahkrat ai. Dai ni anhte na asak aprat hkrun lam hta, yak hkak ai lam, jam jau ai lam, kyin dut ai lam, myit hkri lit li na lam law law nga. Rai timung, ndai lam ni hpe anhte gaw aten na na hpai da ai, aten na na anhte jum da ai, aten na na anhte n lu tat taw. Dai majaw, anhte n lu tat kau ai re majaw, anhte hpai tawn ai lit gaw kaji sha law ai rai timung, na magang, li magang sha re, na magang anhte gaw lit li magang sha rai na re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte a myit hkri lit li ai lam, anhte a myit ru myit tsang ai lam, myit pu myit ba ai lam, myit hkri lit li lam ni hpe yawng gaw nga ai, n nga n re. Rai timung, ndai lam ni hpe e, na a atsam hte hkum hparan, hkum tek da, hkum jum da, jahkrat kau dat u. Na a kandang, tsang ai kandang rai na re, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Chyum Laika hpe hti mayu ai. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kandang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, ngu mu ai. Hkristan asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw kamsham ai kashu kasha ni hpe lit shali ya mayu Karai Kasang n re. Anhte lit li taw nga ai majaw, anhte a li la ai lit hpe pyi naw gaw, shi la kau ya nna, anhte hpe tsang ai kandang hpe jaw ai re. Rai timung, ndai gaw anhte n chye hkap la yang, ndai kandang hpe anhte n chye hpai jang, anhte na matu galoi mung lit li taw na sha re. Dai majaw Yesu gaw mungga hta hpa tsun ai ta nga shaloi gaw, nye a lam sharin la mu. Dai ni manghkang gaw, anhte gara hku asak hkrung ra na ngu hpe, dai ni mungga hta anhte n kam sharin la, mungga hta anhte n sharin la. Dai majaw, anhte Hkristan asak hkrun lam hta, gara hku asak hkrung ra na re ngu hpe, anhte n chye ai shaloi, anhte gaw galoi mung li la ai lit hpe hpai taw ai zawn zawn rai na, anhte galoi mung asak hkrung ra nga ai. Dai majaw, anhte myit hkri lit li taw, anhte a mi sha tsun sai ba, anhte a myit hkri lit li ai lam ni hpe anhte tinang a atsam hte anhte hparan taw nga ai. Tinang a machye machyang nyan hpaji hte anhte hparan taw shaloi, anhte hta e manghkang gaw grau kaba wa ai. Mahtai gaw anhte a li la ai lit hpe, kandang hpe jahkrat kau dat u, jahkrat kau dat u. Jahkrat kau dat yang, na a kandang tsang mat na re. Dai gaw anhte a li la ai lit ndai ni hpe jahkrat ai ngu shaloi, Yesu hta jahkrat na re, Yesu hta jahkrat na matu re. Yesu hta n rai yang, anhte a kandang gaw anhte a lit gaw galoi mung n tsang ai. Mungga hta n rai yang, galoi mung anhte ni myit hkri lit li taw na sha re. Dai majaw mi sha tsun sai, dai ni kalang rai yang, anhte gaw anhte a mabyin ni hpe, anhte a asak hkrun lam hpe, anhte a myit hkri lit li lam ni hpe, anhte nan nan hparan mayu ai. Dai majaw, ndai lam ni hpe anhte n tat hkraw ai. Madu chyawm gaw anhte hpe galoi mung tsun nga ai, hkriba la na lit li gun ai ni ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun, anhte n wa hkraw ai. Anhte a lit hpe Madu hpe n ap hkraw ai. Anhte a lit hpe anhte hparan taw ai. Ndai shaloi gaw, anhte na asak hkrun lam hta manghkang sha re, galoi ma lit n tsang ai, galoi ma anhte ni lit li taw na. Hpa majaw, Yesu hpe anhte a lit ni n ap ai majaw, anhte n jahkrat kau ai majaw, anhte a machye machyang nyan hpaji, anhte a bawnu atsam hte anhte matut na ndai lam ni hparan ai shaloi, galoi n ngut hkraw ai, galu wa, manghkang grau law wa, dai ni anhte sha baw machyi, anhte sha myit hkri lit li, grau na hpang jahtum gaw Karai Kasang hpe du hkra anhte ni mara shagun wa ai. Ndai gaw anhte a ra rawng ai majaw re. Dai majaw Yesu gaw tsun ai, nye a lam sharin la mu. Dai ni Yesu a lam hpe anhte gara kaw sharin la na, dai ni ndai mungga hta sharin la na matu re. Shi a lam hpe sharin la ai rai yang, nanhte myit masin ban sa ai hkrum na ra ai. Madu a lam hpe sharin la nna, dai anhte sharin la sai lam hta anhte hkawm sa rai yang, ban sa ai hkam la lu na, ban sa na re. Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, ngu mu ai. Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe grai loi ai lit, grai tsang ai kandang, grai tsang ai lit hpe anhte hpe jaw ai re. Rai timung, anhte nan anhte lit shali la taw nga ai. Anhte gaw dai Madu hpang de anhte n wa. Dai ni mungga hta anhte sharin la na matu gaw, anhte a lila ai lit ni hpe Yesu hpang de la wa na matu re. Yesu kaw anhte wa jahkrat na matu re. Yesu a ntsa kaw anhte a lila ai lit yawng mahkra hpe jahkrat kau u. Nang hta e tsang ai chyeju ni, nang lit n li sai, nang hta e atsang wang nga mat na. Anhte a kashu kasha ni a majaw anhte myit ru taw, myit hkri lit li taw i? Anhte a kashu kasha ni na asak hkrun lam hpe hana na zawn, Karai Kasang hta anhte ap nawng u, Karai Kasang hta anhte manoi u, sit shang u. Kaja wa anhte na asak hkrun lam hta nang lit li nga ai lit ndai, na a matu tsang ai lit rai na ra ai. Hpai loi ai kandang rai na re. Yesu a kandang gaw hpai loi ai. Dai ni anhte hpai taw nga ai, tinang hkum tinang shakut na hpai taw nga kandang ni gaw, grai hpai yak ai kandang ni re. Dai majaw Yesu hta anhte sit shang wa ga. Yesu hta anhte jahkrat ga. Anhte a lila ai lit ni hpe Yesu hta anhte wa jahkrat kau ga. Karai Kasang anhte hpe karum na re. Matut na mung, Petru a shagun dat ai laika langai daw kaba 5 kaji 7 hta ning nga tsun ai. Shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan, shi a ntsa e kabai mara da mu. Shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hkri ba lit li taw nga ai, anhte ni jam jau taw nga ai ngu hpe, Yesu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung shi mu nga ai. Shi anhte hpe galoi myit dum ya nga ai. Anhte hpe shi galoi mung karum mayu nga ai. Rai timung, dai ni anhte gaw karum n hkam ai. Anhte na anhte shakut mayu ai. Ndai gaw, anhte na asak hkrun lam hta grai manghkang kaba re. Nang kaw mungga gaw tsun ai gaw, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan, shi a ntsa e kabai mara kau mu. Shi a ntsa e kabai, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte hpe, shi a ntsa e kabai mara kau mu, Yesu a ntsa hta kabai mara kau ga, ngu mi gaw, anhte n tek da ga, anhte a manghkang hpe anhte n tek ga, anhte ndai hpe jahkrat kau dat u. Yesu hta jahkrat kau, Yesu a ntsa hta kabai mara kau, jahkrat dat u. Yesu yawng mahkra lit la ya na re. Anhte hpe karum na matu shi galoi mung jin jin rai nga ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu gaw, anhte na asak hkrun lam hta e, yak hkak jam jau ai myit hkri lit li ai lam ni nga yang, Yesu kaw anhte sharin la ga. Gara hku asak hkrung ra na ngu hpe, Yesu hta anhte sharin la ga, mungga hta anhte sharin la ga. Dai gara hku asak hkrung ra na re ngu lam hpe anhte chye shaloi, dai ni anhte lu da sai mungga hte maren, tatut asak hkrung ga, n-gun jaw mayu ai. Mungga hta tsun ai gaw, anhte a lila ai lit hpe Yesu hta kabai mara na mu, shi hta kabai mara kau mu, Yesu hpe ap ga, anhte na atsam de anhte n shakut taw ga, anhte a manghkang hpe anhte a atsam de anhte hparan yang grau kaba wa na ra. Dai majaw, hpa n re ai lam ni hpe anhte n tek tawn ga, n jum tawn ga. Kalang marang dai ni anhte gaw hkrat mat na hkrit na galoi mung ndai hpe tek tawn ai. Dai hku n rai ga, anhte a myit hkri lit li ai lam ni hpe, anhte a shuk taw nga ai lam ni hpe, anhte n hparan ra. Ndai hpe Yesu hta jahkrat dat u, shi a ntsa kabai mara kau u, Yesu yawng mahkra hpe lit la ya na re, shi hparan ya na re, shi chyeju jaw ya na re, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte myit hkri lit li gaw hpa ta? Hpa majaw anhte myit hkri lit li nga ai ta ngu shaloi gaw, nambat langai, Yesu a lam hpe, Karai Kasang a lam hpe anhte n sharin la ai. Tinang kam ai hku asak hkrung ai majaw, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni hta anhte hkawm sa shaloi, myit hkri lit li ai, myit pu myit ba ai. Rai timung, ndai lam kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra myit hte shaga nga ai. Ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na re. Rai timung, dai ni manghkang gaw anhte n kam wa ai. Yesu hpang de wa yang, anhte myit ra ai hku, tinang myit shadang na anhte asak n mai hkrung sai. Karai Kasang myit ra ai hku, mahkyen kata da anhte asak hkrung ra. Dai ni nkau mi ndai hpe n kam ai majaw, tinang myit ra ai hku asak hkrung ai. Matut na anhte gaw rai, jam jau ai, hkri ba lit li hkrum ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Nang kaw ya hpa byin taw nga ai. Nang gaw kaning re ai manghkang hkrum sha taw nga ai. Kaning re ai myit ru, myit tsang hpa, yawn hkyen hpa, myit hkri lit li hpa, mabyin, tsinyam, nang hta hpa byin ai. Nang hta byin ai, byin nga u ga. Rai timung, anhte gaw ahkyak ai gaw, Karai Kasang hta galoi mung manoi nga na ahkyak. Anhte a manghkang ndai yawng mahkra hpe Yesu a ntsa hta kabai mara kau na matu ahkyak. Anhte a manghkang yawng mahkra hpe Yesu hta anhte jahkrat ga. Nang sha tek da yang, lani hte lani manghkang gaw grau kaba wa na, mi sha tsun sai, ga shadawn tsun ai. Dai ni ndai laika buk ndai, Chyum laika buk ndai a li ai shadang gaw, gade ram li ta ngu shaloi, ya ngan jahkring mi hpai shaloi, grai ngan nna li nna, rai timung, ndai hpe anhte aten na na wa hpai da yang gaw, aten na na anhte n tat ai, aten na na anhte jum da tek da yang gaw, anhte hta e grau nna li ai shadang law wa ai ngu hkam sha na re. Dai majaw, dai ni anhte a manghkang, anhte byin hkrum hkrang ai, tsinyam tsindam, anhte hkam sha nga ai myit hkri lit li, myit pu myit ba lam ni hpe, anhte kaw na na n tawn da ga, Yesu kaw kabai mara kau ga, Yesu kaw ntsa na anhte jahkrat kau ga. Nang dai hku jahkrat kau wa rai yang, nang kaw byin nga ai lit ni yawng mahkra hpe Yesu la kau ya sai, Yesu yawng hparan ya sai, nang hpa lit n di sai. Anhte a myit ra ai lam ni hpe, anhte a tinggyeng lam ni hpe, anhte a manghkang mayak manghkang ni hpe, Yesu a ntsa de kabai mara kau ga, Yesu yawng mahkra hpe hparan ya na re, karum ya na re, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw ai, hkam la sai ni yawng hkra hte hpe, Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga, yawng a ntsa chyeju hpring nga u ga.